Мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьа терезди алцумзавай инсанвал, гьар бендедин уьмуьрдин рехъ кьатӀузвай, ви камалдин къизил тарар даим я. Чкан ваши рикӀери генг мензери, чи вахши югъ, чи чӀалвалди къадим я. Рехъ къалурдай гъед я вун чи невейриз. Лезги чилихъ яб виждандиз, намусдиз вун вич меканва. Шаир СтӀал Сулейман, шиир кӀера баркавандиз, бегьер лугьуз вич меканва. Ви гьар са чӀал Сулейман, Сулейман. Квез и чӀаван хийирар хьуй, гьуьрметлу муаллимар, мугьманар ва аялар. Къе 21 лагьай февралдин югъ вири чӀаларин югъ я. Квез виридаз и югъ мубарак хьуй. Къуй чи дидедин чӀал садрани ва садани рикӀелай алуд тавурай. Фейзудин Нагъиева икӀ лагьана: Зи къадим чӀал, лезги чилин мерд булах, эсилрин ирс, дидед мани, руьгьдин агь. Чахъ чи чӀал девлетлу ийизвай кьегьалар гзаф ава. ЦӀийи, 2014 лагьай йис чи халкьдин руьгьдин хазина девлетлу авуник лайихлу пай кутур ва кутазвай шаиррин юбилейралди девлетлу я. Майдин вацра шаир СтӀал Сулейманан хайи йикъалай инихъ 145 йис тамам жезва. СтӀал Сулейманакай рахадайла, чи халкьдин рикӀел ЦӀадаса Гьамзатан гафар хквезва. Ада вичин шииррикай сада икӀ лагьанва: Гуьзел цуьквер алван-алван, ракъин нурдик ктӀидач, ватандал рикӀ алай инсан са чӀавузни рекьидач. СтӀал Сулейман вичин ватандал, халкьдал рикӀ алай шаир тир. Иниз килигна, ам са чӀавузни рекьидач, адан алван-алван цуьквер, гуьзел шиирар гьич са вахтундани ктӀидач. Чи халкьди вичин баркаллу шаир гьич са вахтундани рикӀелай ракъурдач. СтӀал Сулейман Куьре округдин, гила Сулейман-Стальский райондин Агъа СтӀалдин хуьре 1869 лагьай йисуз майдин вацра дидедиз хьана. Гьеле аял яз амаз, адаз муьгьтежвал ва залан зегьмет акуна. Вичин жувакай суьгьбетда шаирди икӀ лугьузва: зун руфуна аваз диде кӀвачел залан тирла, бубади са себебни авачиз ам рахкурна. Маса паб вахчуна, бубади авурдакай дидедин мукьвабуруз гзаф залан хьана, хъел атана, адан ажугъар абуру залай вахчуна. Гьич дидедин некӀедин дадни такуна, абуру зун иски пекерик кутуна, бубадин ракӀарихъ гадарна. Зи уьмуьр гьа саягъда рикӀ тӀунвалди башламиш хьана. Сулейманан 13 йис тамам хьайила, са кӀас фан гуьгъуьна гьатна, хайи хуьряй экъечӀна, фена. Пуд йисуз ада Дербентда батраквал авуна, са затӀни къазанмишиз тахьана, ам Агъа СтӀалдал хтана. Ахпа са тӀимил вахтундилай ам мад хуьряй экъечӀна, Генжедиз фена. Ана Сулеймана кьве йисуз чиликай ругунар хкуддай никӀера кӀвалахна. Къиздирмадин азар акатна, Сулейман Генжедай хъфена, анжах хуьруьз хкведалди вилик адаз мад кьве йисуз Бакудин нафтӀадин мяденра кӀвалах авун, вичяй гьекьер авадарун лазим атана. ГьакӀ ятӀани, арадал са затӀни атанач, Сулейман вичин хуьряй гьихьтин кесиб яз фенатӀа, гьахьтин кесиб яз хуьруьз хтана. СтӀал Сулеймана билбилдикай чӀугур сад лагьай шиирди адаз вич фидай рехъ тайинарна. И шиирдикай адан шаирвилин программа хьана. Ина ам вичин дувулар халкьдин уьмуьрдин дерин къатарик квай поэзиядин терефдар яз экъечӀзава. СтӀал Сулейман. Билбил. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин, билбил. Вун чӀал ава ви ванциз, гьарайиз я вучин, билбил. Мягькем кьуна вуна ятар, тамам ян бес амай шартӀар. Замишди чи жемятар, хупӀ кӀевиди вичин, билбил. Гьич чӀал авач ви гьаллериз, дамахзава на эллериз, аквадачир вун вилериз, вядетир тахчин, билбил. Заз чир жеда вун ятӀа къучагъ, зун акурла жемир къачагъ. Зегьил тир ви дуланажагъ, тух яни ваз гишин, билбил. ЦӀинин кьуьдни хьана пайгар, дегиш хьанач мад ви рангар, гила хибни хьана азгар, йикъар фена чишин, билбил. Жагъура ваз са кӀеви рук, гьалт тавурай вал чинерук, акатайтӀа адан хурук, ахпа за ваз вучин, билбил. Жагъура ваз чка секин, ша жемир вун икьван эркин. Заз акур туш вун кьван игит, граммофон машин, билбил. Хьана къвазмир вунак тахсир, пашман жедай кар я эхир. Папар хьана гьар са ничхир, къайгъудик ква чпин, билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад вад йикъал. Сулеймана, ша вун мукьвал, са кӀус ваз тамашин, билбил. Сулеймана 1909 лагьай йисуз Кавхадиз туькӀуьрай шиирда яшайишдин гьакъикъатдикай ягьанат ийизвай сифте шиир хьана. ЖедчӀина ресет салгъа лугьуналди шаирди нагьакьан къаратлу язавай, девлетлуйри девран гьалзавай хуьр чукӀуриниз эвер гузва. Ада и шиирда намуслу яшайишдал вердиш тахьанвай, кьве кепек пул туртӀа хурта, жемятар маса гудай кавхани къалурзава. Кавхадиз вич итим яз аквазватӀани, шаирди ам итим яз гьисабзава. Ада Хаса лагьай лакӀаб эцигна кавха беябурзава. А вахтунда им гьич ван тахьай викӀегьвал авун хьана. Ингье Сулеймана вичиз хас тир игит дагъвидин руьгь кваз лугьузвай гафар. ЖедчӀина ресет салгъа, я эллер, чун инлай чкӀин, вядед кьван хуьр лягъа, белки чаз масанал туькӀуьн. Жафа кьан икӀ тухуда, кьве кепек пул туртӀа хурда, жемятар маса гуда, инсафсузвал вуч я рикӀин. Итим лугьуз вичи Хаса, эхирра чун гуда маса, гъиле кьуна къукъвад аса, им чи винел хьана кескин. Судуяр шиирда Кавхадиз шиирдин тема давамарзава. Судуяр кавхадилай са куьналдини тафаватлу жезвач. Ни пул аватӀа, ни ришвет гузватӀа, судури гьабур гьахълу ийизва. Судуриз пул гайила, абурун рикӀелай чпиз багьа тир мукьвадини физва. СтӀал Сулейман, Судуяр. Авач кьван куь чанда инсаф, са зерре мирвет, судуяр. Гьич кьабулич кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, судуяр. Сят 9-да куьн жеда судда, иблисди куьн тада хурда. Гьахъ гвай кесиб куьне кӀудда, тагайтӀа къимет, судуяр. Килигиз къвазда куьн чиниз, са затӀ гьат тавурла гъилиз. Акъуддач а дуван кьилиз, кхьиз гуз суьрет, судуяр. Квез жедай ваз алгьуда, шумуд факъир куьне кӀуда. Стха куьне маса гуда, тагайтӀа ришвет, судуяр. ТакӀандахъ элкъуьриз далу, кепекдихъ маса гуз халу, ахьтинбуруз жибин дулу, жедайди туш девлет, судуяр. Сулеймана фекьийрикай, руьгьанийрикай, вичиз чидай инсанрин хесетар къалурзава. Халкь тарашунин карда Сулеймана фекьияр чиновникрилай, судуйрилай, кавхайрилай гуьгъуьна амукьзавач. Абуру гьарда вичиз хас тир жуьреда халкьдивай къакъудзава. СтӀал Сулейман, Фекьияр. Квез чидани квехъ квай хесет, гъавурда гьат куьн, фекьияр. КӀанда куьне ая гуьзет, лап ийир дикъет, фекьияр. Зирек халкьар рекьин гатуз, техил хтайла дагъутуз, кӀватӀиз ам ичӀериз катуз, тӀалабиз закат, фекьияр. Санал гуз хьайитӀа садакьа, жеда куьн межлисдин юкьва, ашди жеда пара мукьва, ийиз гьерекат, фекьияр. Гьич чидан квез квехъ квай тахсир, фагьум квез туш итим весир, заз чидайди куь рикӀин сир, гьакӀ я гьавалат, фекьияр. Кьве акьул кьаз куьне дерин, лежбервал ийиз хъуьруьн. Хуьрек кӀанда даим ширин, кӀвални жен хелвет, фекьияр. Гьардан вилик са истикӀан, ве шекербур такурай кӀан, Сулейман квез жемир такӀан, икӀ я гьакъикъат, фекьияр. Ажуз уьмуьр кечирмишай лежбердин яшайиш советдин властдин девирда гьикӀ дегишарнаватӀа шаирдиз вичин тежрибадалди чизва. И агалкьунар хуьруьн майишат коллективламишунин, колхозар яратмишунин ва абур мягькемарун нетижаяр тир. Колхозда инсанрин арада авай алакъаяр дегиш хьайивал, абуру чпин жавабдарвал гьикьван чӀехи, аннамиш кӀвалахзаватӀа Сулейманаз акуна. И карди шаир ашкъиламишнавай. Ада Колхозчи паб Инжихан тӀвар алай эпический шиирда зегьметчи дишегьлидин, зегьметдин ашкъи акатнавай зарбачидин образ яратмишун дуьшуьшдин кар туш. СтӀал Сулейман, заз Инжиханан зегьмет акуна. Зун фенавай гуьдай никӀяй, заз садан зегьмет акуна, гъиле кьуна зурба мукал, заз адан зегьмет акуна. Гьелбет, ада чӀугур жафа, эхир ада къачуд сафа, гъиле кьуна зурба бафа, заз гьадан гьайбат акуна. Акатна юлдашрилай кӀвенкӀве, тазиб туна вичин рикӀе, данаяр хьиз чилер еке, заз гьадан зегьмет акуна. Гьална гъилел крчун тупӀал, элкъуьриз гьакӀ гапӀал-гапӀал, мягьтел хьана зун а папал, заз гьадан зегьмет акуна. Вегьиз чилел яргъи чкӀер, гьар патахъ акъудиз рекьер, авахьиз вичелай гьекьер, заз гьадан зегьмет акуна. Гьар патахъ аладриз самар, лап ахъа яз къачуз камар. Адан мукалдин а гьунар, заз гьадан гьайбат акуна. Гьар къуз 60 чвер атӀуз, арабадал хкиз ракьуз, гатаз техил хкиз кӀатӀуз, заз ихьтин адет акуна. Гьар пакамахъ жеда кӀвачел, къуьне чанта, гъиле гичин, тӀварни Инжиханум тир вичин, заз гьадан зегьмет акуна. Тербия шиирда шаирди фитнедиз акӀул гузва, фитне авун къейдзава ада инсандиз лайих кар туш, фитнеди инсан виляй вегьеда, адан кьилел балани гъида, им халкьдин сивера авай мисал я. СтӀал Сулейманаз фитне авун чӀехи акьулсузвал я. Фагьумна ваз бязи меслис, анал акъвазун хъсан туш, жуваз лазим туш меслисдин гафар жузун хъсан туш, нубатсуз чӀалар рахаз кӀан жемир, вун секиз акъваз, загьирда ви вилер акьаз, батӀинда ксун хъсан туш. Яргъи гафарикай вучда, эхир гьатда кьил къурушда, жуван кӀвачера арушда, фитне расун хъсан туш. Гьар касди ийиз зулум, эхир вичяй акъат тагум. Зи акьулди фитнедин тум, жуван сала цун хъсан туш. Эй фекъир дили дивана, иер фагьум ая вуна, дуьз лугьуда Сулеймана, масадан тӀуб кӀасун хъсан туш. Нубатсуз рахамир шиирда СтӀал Сулеймана властди къанун чпиз кӀандайвал къугъурзавайбуруз лугьузва. Амма юлдашди лидяй рахадайбуруз хъсан къуллугърал алай, абуру чӀехи постар гвай, абуру чеб куьгьне заманайра ханарилайни беглерилайни пис тухузвай. СтӀал Сулейман, Нубатсуз рахамир. Медякар жуваз тукӀуна, вун масадан сивяй рахамир, нубатсуз такси чӀугуна, ахмакь патай рахамир. Дар рекьера къвала-къвала фимир, чӀур жеда ви кӀвалах, чир тавуна гьахъни-нагьахъ, гзаф пара кӀевяй рахамир. Зурзуриз на ви гъилер, ажуздаз ахъисиз вилер, туна чанда пара хъилер, юлдашди лидяй рахамир. Вич жеда са кесиб лезги, адакай вун жемир муьзги. Ай Сулейман Стальский, вун акцавай рахамир. Амма гьакъикъатда шаирди хуьре са затӀни дегиш хьанач, са арадилай ам гъавурда акьуна ва ада авай гьакъикъатдиз дуьз къимет гана. Ада вахтуналди тир гьукуматдикай ва адан кьуьруькар авунин политикадикай ягьанат авун яз Гьуьррият хъсан затӀ я лугьудай шиир кхьена. СтӀал Сулейман, Гьуьррият хъсан затӀ я. Гьуьррият хупӀ хъсан затӀ я, эллериз къадир хьайитӀа, дугъриданни масан затӀ я, муьштериди чир хьайитӀа. Фагьумна заз бязи крар, гагь жеда ай чергез пурар, эвелдай хьайи икьрар, гьикӀда бес тахсир хьайитӀа, керекуьлдиз къвед я лугьуз, чӀулав гъуьлягъ гъед я лугьуз, ранг акур ламед я лугьуз, четин я чехир хьайитӀа. МичӀериз эквер я лугьуз, верчериз кикер я лугьуз, яргъалай миргер я лугьуз, гьикӀда чеб ламар хьайитӀа, са кӀвалахни туькӀуьр тежедай, цайитӀани дуьгуь тежедай, инсандивай гуьз тежедай, гьикӀда чӀуру хир хьайитӀа, гьардаз вичин акси герек, течиз мецер хьана зирек, наши ашпаз авур хуьрек, гьикӀда бес пехир хьайитӀа, чаз им хъсан гьал я лугьуз, гагь вирт авай цел я лугьуз, цирав хпен кӀел я лугьуз, гьикӀда кьифтай къир хьайитӀа. Хъсан я къалаз эвелдай, акъудна чун авай гьалдай, дуьнья гьарда вичихъ ялдай, гьикӀда патахъ кӀир хьайитӀа. Им хъсан гьава я лугьуз, дердиниз дава я лугьуз, вич ширин гьалва я лугьуз, гьикӀда чӀулав къир хьайитӀа. Сулеймана икӀ лагьана, бязибурун кефи хана, икӀ жавабар вун рахана, гьикӀда бес тахсир хьайитӀа. 1934 лагьай йисуз адаз Дагъустандин халкьдин шаир лагьай тӀвар гана. Советрин писателрин вири союздин сад лагьай съездаз Сулейман Дагъустандин патай делегат тир. И съездал экъечӀна рахуналди ада вичин шиир кӀелна. Шиирди съездин иштиракчийриз тебрик авунин саягъда Советрин Ватандиз лагьай са жуьредин гимн хьана. Ашукь СтӀал Сулеймана заз чизва, анжах са заз ваъ, амайбурни лап гьейран ийидай гьайбатлу таъсир авуна. КӀел-кхьин тийижир, амма акьуллу кьуьзуь касди президиумда ацукьна вичин шиирар туькӀуьриз гьикӀ кушкуш ийизватӀа заз акуна. Ахпа ада, 20 лагьай виш йисан Гомера, шиирар инсан гьейран жедай тегьерда гуьзелдиз кӀелна. Сулейман хьтин шииррин жавагьирар яратмишунин устадвал авай инсанар куьне хуьх. Горькийди съездал икӀ лагьанай. ЧӀехи шаир 1937 лагьай йисуз 23 лагьай ноябрдиз кечмиш хьана. СтӀал Сулейманаз чи халкьдин арада еке гьуьрмет ава. Адаз тӀварунин шегьеррин куьчеяр, район гала. Дагъустандин гьукуматдин лезги театрдал чӀехи шаирдин тӀвар ала. Адаз куьгьне лезги, гьакӀни вири Дагъустандин литературадин агъсакъал лугьузва. Ада ЦӀадаса Гьамзатахъ, Абдулла Мегьамедовахъ, АбутӀалиб Гъафуровахъ, Эфенди Къапиевахъ галаз санал Дагъустандин советрин литературадин бине эцигна. Гьавиляй ам, адан эсерар Дагъустандин вири чӀалариз, СССР-дин халкьарин хейлин чӀалариз перевод авунва. Адан са кьадар шиирар халкьдин вниманиедиз гузва. Чи халкьдин рикӀелай чӀехи шаир, камаллу СтӀал Сулейман садрани алатдач. Гьукуматдин багъдин емиш, таза тир бегьер, рушар, гатфар береда битмиш, лап яру цуьквер, рушар. Бязи ахмакь дегьне вацӀуз, бязи ахмакь дегьне вацӀуз гьевеш тавун лам тийижиз, тӀиш пузарар михьиз кьацӀуз, рахадай макьам тийижиз. Эй фукъара, вун акӀ жемир, сивив агуд тийиз немир, файда авачиз фида уьмуьр, захутни гьамам тийижиз. Ахквамир ваз вунни зурба, секин акъваз жекьяй зарба, фин герек туш акьван зурба, икӀ ятӀа ям тийижиз. Эй Сулейман, вун я устӀар, авайди я вахъ хурун дафтар, вун авач чаз а касдин рагъ, мягьтел я чун ам тийижиз. СтӀал Сулейман, чан патал хъсан я. Фагьумна за чан патахъай гъавурди квачиз хъсан я, жуван гьални яз мацӀахъай акьулди нашиз хъсан я. Пис фикир рикӀе жедалди, фитнедин кӀвенкӀве жедалди, макъамсуз рикӀе жедалди, алай гьал гъвечӀиз хъсан я. Ядаз савар са кар чирин, эхир рикӀиз жеда сирин, механатдив араш ширин, жедалди тушиз хъсан я. Эй Сулейман, ви хесет фагьумдайдаз я весият, генани пис ви а насият, кьур касдиз вичиз хъсан я. СтӀал Сулейман, Дулма цӀивур къари. Ругъи бажи ваз мукьвада, гьакӀ хьайила на авур дулма кӀида, ви хизандиз хупӀ тиквида, мад икӀ ийимир, къари. Сенфени физ яд чӀугуна, гичинар кьуд-вад чӀугуна, за Аллагьдиз дад чӀугуна, мад икӀ ийимир, къари. Кьел гъидайди муьтӀуьгъ дуьзлахъ, светуна бес вицуда цӀагъ, зи табиатда сали гьастахъ, мад икӀ ийимир, къари. Кьвети-кьветирла хьана тух, зур кила кьел хьана артух, мад икӀ ийимир, къари. АтӀана хьи на зи иман, са йифиз хьана лугьуз мугьман, кумир на фекъир Сулейман, мад икӀ ийимир, къари. СтӀал Сулейман, веледдиз. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ вичахьдин ферлид хьайитӀа. КӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я сейлид хьайитӀа. Гьелбетда, душмандин кӀвачиз гатӀлам ягъиз чир жен вичиз, партиядин рехъ дуьз ишлемишиз чидайди вич велед хьайитӀа. Акьулни жен вичин къалин, яшамиш ваз вилик гьалин, йикъалай къуз артух вилин гьахьтин башарат хьайитӀа. Герек туш куьгьне фекъирвал, къазанмиша артух чирвал, гьелбетда, чи къанун чирвал чириз гьавалат хьайитӀа. Гьа инсан вич жеда ариф, Сулеймана ая тариф, вичин асил кесиб синиф, чав рикӀ дуьз миллет хьайитӀа. СтӀал Сулейман, дидедиз. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил, диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде, итимариз йифен тарсар, аялриз йикъуз тарсар, гьана аваз жегьил сусар, хьанва зун гъафил, диде, захъ галаз къугъвазвай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанвилиз жедан ухшар, велед хьунухъ табдил, диде. Хъсан кар я кхьин чӀуриз, жуваз са илим чириз, карандашдив вердишариз кӀанзава заз зи гъил, диде. АкъвазайтӀа зун икӀ авам, гьарам хьуй вуна заз гайи мам, жеда зи илим тамам, заз кӀани тушир зи гъил, диде. СтӀал Сулейман халу, ви бейтер йикъарадиз лагьда бетер, гумир на заз акьван дердер, туш ви акьул тӀимил, диде. СтӀал Сулейман, Кьве вилин экв я фяле. Гьукуматдиз эвелимжи, кьве вилин экв я фяле, и азадвал къачур вичи, властдин дирек я фяле, гьар патахъай ахъайиз пад, заманвилиз акурла дерт, дустарин арада вич мерд, намус квай бермек я фяле, куьгьне залумдин Николай алудмир куьне ам рикӀелай, эй юлдашар виридалай, гьахьтин кьуд герек я фяле, вири махлукьатдин юкьва, лежбериз гзаф мукьва, гьар са юлдашдиз алакьа аваз вич куьмек я фяле. Ваз чукурик четин залан, дагъларини чӀугваз пулан, инсанрин арада аслан, гьадалайни зирек я фяле, Сулейман, дуьз я ви жаваб, фагьумдайла гуда ваз яб, винел пад я вич чӀулав канаб, къене пад я вич пек я фяле. СтӀал Сулейманан къилих авай гаф тавуни шиних, гьар шаирди вичин иших эхгуз са куькӀуьрни кьвада. Кьве лагьиз ваз ведани хин мажгунеда, ради фитена лич меж ваз гьеведа. Жузал са пичели, ахъайиз мус пенжера, вун кӀантӀарда вахиз, фена кӀвачера. Хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я, гьар терезди алцумзава инсанвал, гьар бендедин уьмуьрдин рехъ кьатӀузва, ви камалдин къизил тӀварар даим я, чкӀанва чи рикӀерин гегьенш мизериз, чи кӀвал, чи югъ, чи чӀалвалди къадим я, рехъ къалурдай гъед я вун ви невейриз. Лезги чилин я виждандин, намусдин вун уьчмек хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера бар карвандиз, бегьерлу ваз эчмек хьанва, ви гьар са чӀал Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, акъуддач ви бармак чна вилериз, лезги чилел хуьда садвал гьамиша, рухваз тадач вичин гуьлдин симерив, чуьхуьдач экв эрдиз вуна багъишай, хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я, а терезиз чешне тир вун инсан я, вун галачи югъ-чӀимел я, бахтсуз я, лезги чилин я виждандин, намусдин вун уьчмек хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера бар карвандиз, бегьерлу ваз эчмек хьанва, ви гьар са чӀал Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман. Гила аялри СтӀал Саяд драмадай са чӀук сегьнеламишда. И эсер Сулеймана хва СтӀал Мусаибахъ галаз санал туькӀуьрнавайди я. И эсерда чаз виридаз чидай СтӀал Саяд шаирдин уьмуьр ачухарнава. Саяд перидин стха Агъакиши куьгьне адетрай физвай кас я. Ада гужуналди вичин вах такӀандаз гъуьлуьз гузва. Саз гъидай музыка тахт явиз-явиз, Саяд чина дуьгуьрани аваз зенгери чпин арада туна гъида. Саяд и гьалда акурла, Шихрагьим алай чкадилай къарагъда. Саяда чинел гъуьрна, СтӀал гьавадал мани лугьуда. Вун дагълара гьикӀ къекъведа, гьикӀ къекъведа, я руш Саяд, Шабир къекъвей лекьер кьуда, яр кутуда лагь кьве баяд. Я Саяд, я Саяд, я Саяд. КӀвачел алай яру месед, вуна адаз кьул атӀуд я, физва чун патал хуьруьз, гила чахъай вил атӀуд я. Я хъел Саяд, на чи русвагьмир, на чи кьилел вуч акъудна? Ви сив хъуьрез вилер шехьиз, ширин чанда гьатда гьайиф, на шабатдиз чирмир чешир, жез акъудда тухвай гьайиф. Яваш садра, за ви иесидиз эверин. Ярвал алай чӀулав валчагъ, чӀулав валчагъ къвалал ая, чан за хвена масадаз хьайи яр, кьейиди кьей гьалал ая. Икьван гагь ваз гайи тагар, гила чан яр ягьанат хьуй, за ваз авур ихтилатар, рекьидалди аманат хьуй. Агъакиши, Пампур, Гьажи Челеб къведа. Фу какнай, кицӀер хьиз хуьруьз иеси авачирди хьиз хьанвани. Къечуь уьликай, за ламран хцин чина гьахъ агакьарин. Гьаясуз, гьаясуз. Садра ахъая. Ахъая, атурай, душмандин гьунардиз килигин. Куьне зун садра ахъая тӀун. Гила, гьа намуссуз. Гила куь метлебар вири ада хьана, Панпур, исятда за зи кар туькӀуьрин. Вагь, кар хьанач. Вак ягъай чкадал, рекьидихъ галукьда, гила за вав квелни ягъ хъийида. Ви кьисметдай тапанчи ичӀиди яз хьана. Вири халкь Гьажи Челебан мейитдал кӀватӀ жеда. Шихрагьим катна фида. Зун катин кӀватӀа. Селимни Алимирзе тамун къерехда кӀвачин кьилел суьгьбетар авунал машгъул я. Марфадин стӀал ква, чаз ам жагъуниз зав тӀимил умуд ава, чун хъфин. Ваъ, Алимирзе, хъфидалди жедач. Шихрагьим жагъуд тавуртӀа, Саяд кӀвади гьал тавуна амукьич. Саяд хуьрера туниз, ваз и тамарай кӀанзавани? Ваъ, ваз гилалди хабар авачни? Ваъ, тади зун гъавурда тур. Саяд Пери инай тухвайдалай кьулухъ гьада са тӀимил вахтунда шебиш хьана. Ахпа? Са юкъуз вичин пад-кьил туькӀуьрна, ам и хуьруьз хтана. Агъа кишиди кӀвале тунач. СтӀал Сулейман, Назани. КӀватӀ жеди гьар са миллет чи мектебдин кӀвал, Назани. КӀватӀ жеди гьар са миллет чи мектебдин кӀвал, Назани. На дидедиз ая минет, вуна ана я кӀел, Назани. На дидедиз ая минет, вуна ана я кӀел, Назани. Квачел я ругьар вилилив, авам яз амукьиз гьайиф. Квачел я ругьар вилилив, авам яз амукьиз гьайиф. Герек кар я кесиб сениф, илимдин кӀвенкӀвел, Назани. Герек кар я кесиб сениф, илимдин кӀвенкӀвел, Назани. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьихь хьиз устӀар. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьихь хьиз устӀар. Туржуман хуьй чӀур дафтар, кар тагуй энгел, Назани. Туржуман хуьй чӀур дафтар, кар тагуй энгел, Назани. Фагьум-фикир кӀанда герек, кьве вилизни аквада экв. Фагьум-фикир кӀанда герек, кьве вилизни аквада экв. Вун мектебдиз алад зирек, чка ягъ кьевел, Назани. Вун мектебдиз алад зирек, чка ягъ кьевел, Назани. Къачу карандашдик кагъаз, илимдивай жемир яргъаз. Къачу карандашдик кагъаз, илимдивай жемир яргъаз. На гайда са жува жуваз, хвашбери кӀел, Назани. На гайда са жува жуваз, хвашбери кӀел, Назани. СтӀал Сулейманан гевил, гьелбет, адан фикир я гьуьл. СтӀал Сулейманан гевил, гьелбет, адан фикир я гьуьл. Тарс гузвай инсандин вил алаз табирвал, Назани. Тарс гузвай инсандин вил алаз табирвал, Назани. Тарс гузвай инсандин вил алаз табирвал, Назани. Къенин югъ чаз къенин 21 лагьай февраль вирида чизва, аялар, багьа чи муаллимар, атанвай мугьманар, язва чӀаларин югъ къенин 21 лагьай февраль. Заз зи патай ва чи атанвай мугьманриз виридаз мубаракиз кӀанзава къенин югъ. Ахпа лугьуз кӀанзава хьи, чаз инал атанва къе мугьманар, атанва школадиз чи хуьруьн клубдин директор Шихбабаев Лазер. Ахпа Агъа Испикрин юкьван школадин муаллим Ризаев Марсел атанва, жегьил муаллим, жегьил шаир, чна гьада, исятда гьада кхьенвай шииррихъни яб акалда. Гьабуруз лугьуз кӀанзава заз, чан сагъ хьуй чпин, гьамиша ихьтин чи школадиз, чи хуьруьз къведайла ихьтин хъсан кӀвалахрал атурай. Ахпа гьакӀни заз лугьуз кӀанзава гила, пака муькуь къуз чаз алукьзавай чи суварар ава, 23 лагьай февралдин суварар, чи хуьруьнбуруз, чи аялриз, инал къуй квекай виридакай игитар хьуй, армияда, жергейриз хьана къуллугъдай, чтоб чна квел дамахдай аялар хьурай, куь виридан чан сагъ хьуй. Заз гаф гуз кӀанзава Ризаев Марселаз. Гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу аялар, сифтегьан нубатда чухсагъул квез, теклиф авуна заз, замиш авуна. Къе къенин югъ дугъриданни лишанлу югъ я. Вучиз лагьайтӀа вири дуьньяда къенин, 21 лагьай февралдин югъ дидед чӀаларин югъ яз малумарнава ва къейдзава. Лагьана кӀанда, гьар са инсандиз хайи дидед чӀал има вилик тир кьакьан буржерикай яз чир хьун лазим я. Вучиз лагьайтӀа дидед чӀал чир тахьанаиз адан тарих ва и тахьайтӀа маса кӀвалахарни чир жедач. Лагьана кӀанда хьи, чи лезги халкь жуван хайи дидед чӀалан, лезги чӀалан халтайла, девлетлу чӀаларикай, девлетлу халкьарикай, и кар чаз къейд жезва хьи, эгер чна фикир гайитӀа адан тарихдиз, шаирар, писателар, ингье чаз малум я, идалай гъейри мадни чи гьукуматди, президентди, гьадан указдалди алай гъилевай йис культурадин йис яз малумарнава. Им садлагьана имани еке вакъиа я, исахъ галаз талукь тир. Идалай гъейри чи лезги халкьдин са жерге шаиррин, писателрин юбилеяр чна алай йисуз къейд ийида, кьилди къачуртӀа, чи райондин тӀвар вич, адан тӀварцӀихъ янавай СтӀал Сулейманан 145 йис. Лагьана кӀанда хьи, йис-йисандавай хайи дидед чӀалариз гьукуматди еке кьетӀен фикир гузва. Мадни ахьтин законар акъатна хьи, эгер инлай кьулухъди инсандиз вичин хайи ватандин пачагьвиле, яни президентвиле, эгер президентдизни ихтияр авач хайи вичин чӀал тийижиз а гьукуматдин кьиле акъвазда. Эгер мисал яз урус, чун Российский Федерациян, урус чӀал хайи дидед чӀал чин тийиз, гьанин пачагьвиле акъвазда, яхьтин мумкинвал авач. Им дуьз сиясат я, дуьз политика я. Лагьана кӀанда хьи, ихьтин са мисал гъиз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. Эгер чна суал гайитӀа сада садаз, и дуьньяда виридалайни бажарагълу, виридалайни къудратлу, викӀегь гьукуматрикай гьи гьукуматдин тӀвар кьаз жеда лагьана, гьелбетда, чи мецел чун яшамиш жезвай гьукуматни къвезва. Ва гьадалай гъейри тафаватлу яз и мисал гъунин кар ам тир хьи, ахьтин гьукумат ава чаз Соединённые Штаты Америки лагьана. И мисал за ян гъана лагьайтӀа. А гьукуматдихъ хайи чӀал авайди туш. Американский язык лагьана, американский чӀал авайди туш. Абур английский чӀалал рахазва. Хайи дидед чӀал авачиз гьа дережадиз, гьахьтин къудратлувилиз акъатнавай гьа гьукумат, ингье ихьтин мисал ятӀа. ЧӀал авачир халкь гьахьтин дережадиз акъатайла, чун чӀал авай, чун къадим чӀал авай, чун хъсан, гуьрчег чӀал авай, лезги чӀалан чун иесар я, сагьибар тир, бес чавайни жедачни гьахьтин еке кьакьан къудратлу дережайрихъ агакьариз чун. Имани икӀа. Лагьана кӀанда хьи, мад лезги чӀалан вичин девлет, деринвал Етим Эмина, Кьуьчхуьр Саида, СтӀал Сулеймана алат кӀевелай яз къейдна. Абурун шиирриз фикир гайитӀа, ана чаз неинки са чӀалан девлет, гьакӀ чи халкьдин тарих аквазва. И шаиррин яратмишунра чаз гуьзгуьдай хьиз чи халкьдин тарих аквазва. Жув дидед чӀалан муаллим хьуниз тамашна, заз мад сеферда квез ихьтин са кӀвалах къейд ийиз кӀанзава, фикирдиз гъиз кӀанзава. За университет кӀелдай йисара чна чи хайи дидед чӀалан, яни жув чун лезгияр хьуниз тамашна лезги чӀалан буба я лагьана чна рагьметлу Ражидин Идаятович Гьайдаров, Ватандин чӀехи дяведин иштиракчи, ахпа са шумуд орденринни медалрин сагьиб, филологиядин илимрин доктор ва икӀ мад вич Кьурагь райондин КӀуьрийрин хуьряй тир Ербинедал халтайла, гьахьтин алимди лезги чӀалал зегьмет чӀугунвай тӀвар чна фикирдай акъудна кӀандач. Гьадалай гъейри мадни чавай, эгер чна хайи чӀалалди акъатзавай литература кӀелун мажбур я. Гьам райондин газет хьайитӀа, гьам республикадин газетни, Лезги газет, яни Куьредин хабарар. Эхиримжи нумрада Лезги газетди. Лагьана кӀанда хьи, зи муаллим, чи бажарагълу алим, филологиядин илимрин доктор Агьмедуллагь Гуьлмегьамедован хъсан макъала акъатнава лезги чӀалакай, чӀалан сирер ачухарунакай. Мадни лагьана кӀанда хьи, гьам Куьредин хабарар газетдизни, чи районда, гьакӀ вири кеферпатан чи Дагъустанда тӀвар-ван авай гьевескар композитор, машгьур Маина Саидовнадин, гьадан вичин еке ихтилатарни хъсандиз чапдай акъатнава газетда ва. Яни вири ихтилатар хайи дидед чӀалариз талукь яз. Дидед чӀалар чна кӀанарна кӀанда. Неинки са дидед чӀалан муаллимри, гьам кӀвалелай, диде-бубадилай башламишна. Заз чиз, дидед чӀал тийижиз жув рахаз чир хьана лагьана, лезги чӀаланди, лезги лугьун им тӀимил я. Са лезги тахьуй миллетдал, гьар са миллет вичин миллетдал гьакӀ фикирда кьуна. Зун Испикрин юкьван школадин муаллим хьуниз килигна, за зи дидед чӀалан тарсуниз, тарсудал аялар кӀаназ алахъзава. Заз квезни ихьтин са кӀвалах куь фикирдиз гъиз кӀанзава, гьуьрметлу балаяр, заз бегенмиш хьана куьне, куь гьевес, квехъ авай, куь къанихвал, яратмишунрихъ квез кӀан хьун. За жуван кӀуьд лагьай классда авай аялрихъ галаз ихьтин са икьрар чна кутунва. Эгер лезги чӀалалди рассказар, гъвечӀи-гъвечӀи хьтин шиирар кхьиз кӀанда, газетдиз макъалаяр кхьиз кӀанда, юлдашар аваз хьайитӀа, за абуруз лагьана хьи, регъуьвал тахьана, зун муаллим, куьн гьамиша къуллугъда акъвазнава, за вице абуруз кӀалубра хтун хъувуна, квез ашкъи жедайвал гележегда квекай чна жегьил шаирарни жеда, писателарни. Лагьана кӀанда хьи, эхь, чна руьгь кутуна кӀанда, руьгьдин, руьгьдал дамахдайвал. Ингье руьгьдин дагъларин емишар лагьана, зи гъилик кӀелзавай аялри хъсан шиирарни теснифнава. Абуру мукьвал тир девирда чи республикадин Лезги газетдин чинризни акъатда. Квезни, балаяр, за квевай, за квез хиве кьазва, эгер квехъ ахьтин кьегьал рухваяр, вахар ва стхаяр, куь вахар, куь стхаяр, куьн квез аватӀа, эгер фикирар аватӀа, квехъ кхьида. Гъваш я, регъуь жемир садрани, гъавурда къазан, гьам шиирар хьайитӀани, гьам рассказар, гъвечӀи-гъвечӀи, куь фикирдиз дахиялар, гьабур кхьена кӀанзавайди. Мадни жув лезги чӀалан муаллим, лезги чӀалал рикӀ хьуниз тамашна, зани гьа куьн хьтин гъвечӀи береда мектебда кӀелзавай вахтара башламишна хьи жуван камар вегьез шииратдиз, яни поэзиядиз. Къе куь ихтиярдалди, и лишанлу юкъуз вири дуьньядин дидед чӀалариз бахшнава, зазни куь ихтиярдалди са кьве шиир жуван шииратдай кӀелиз кӀанзава. Сифтегьанда шиирдин тӀварни къенин йикъаз лап лайихлу тӀвар я, Лезги чӀал лагьана. Лезги чӀал. Дидед чӀал вун дидени я, ватанни, муг авуна уьмуьр физвай маканни, ви тарихдиз, гележегдиз зи чанни, багъишда за мулдин цуьк хьиз кӀанидаз. Зи халкь, зи чӀал са чӀавузни ажуз туш, намус-гъейрат девлетдивди къачуз туш, зи лезги чӀал, дидед чӀал заз ялгъуз туш, къадим тарих вахъ амай кьван лезги чӀал. Зун лезги я, дидед чӀалан векил я, чӀалал зегьмет чӀугвазвайди кьве вил я, лезги чӀалахъ пехил ксар сефил я, сергьят авач ви девлет хьиз, лезги чӀал. Диде, гьуьрмет, берекат ва лезги чӀал, мектебда чаз гайи тарсар ибур тир, диде хьиз заз кӀан хьанай зи лезги чӀал, къаст эцигнай чирда лугьуз адан сир. Зун я векил дидед чӀалан илимдай, жуван уьмуьр, акьул чӀалаз багъишай, зи лезги чӀал багьа я заз виридалай, илим, тарих вири я вун, лезги чӀал. Нубатдин са шиир за мад кӀел хъийида, имни мектебдикай, сифтегьан жуван камар, сифтегьан жуван руьгьдин кьакьанвилиз камар вегьез эгечӀнавай кӀвал я. Мектеб им чаз кьвед лагьай кӀвал я, балаяр. Гъавурда къазан, мектебдиз кӀваляй, мектеб им школа лагьай гаф я, школадиз къведайла мектебдиз кӀваляй, кӀваляй кӀвализ фидай хьтин, гьахьтин михьи фикирривди атана, муаллимривай жува са тийижир са гаф чирна, тарсариз фикир гана, тарсариз чирвал гьазур хьана атана кӀанда, чирвал къачуна кӀанда. Гьа икӀ, азиз мектеб, нубатдин шиир. Аялзамаз гъил кьуна зун гъайи кӀвал, Къенин къузни физвач валлагь рикӀелай, мектебда за яргъи камар гайи гьал, хкиз рикӀел къвезва накъвар вилелай. ГапӀал-гапӀал чун, аялар, мектебда, муаллимди кӀватӀна десте-дестейриз, хабардарна физвай кьиле алемда, илимдикай хайи кьилин куьрейриз. Сад-садалай гуьрчег цуьквер, аялар, руьгь ацӀана дидед гуьрдан къужахдай, кӀандач лугьуз за накь ягъай аялар, мектеб кьуна чирвал гудай булахдай. Къалурна чаз класс, парта, гьам стол. Танишарна муаллимди къелемдив, ктаб кӀелдай дустариз им хайи кӀвал. Тирдакайни чирвал гана гьуьрметдив, заз диде хьиз кӀан хьанай зи муаллим, адан къамат хъуьтуьл рахун, назик ван, зун патал зегьмет чӀугваз хупӀ даим, язух текъвез пучдай вичин ширин чан. Къелем кьуна, кхьиз чирна вуна заз, къуьнел кьуна, вуна чирна ягъиз саз, недайдакай вуна халкьна ктаб чаз, ваз чухсагъул, азиз мектеб, шукур ваз. Гьелбетда, шиирар мад ава, кьилди чна инал кьулухъди мумкинвилер чна жагъурда квез, шиирар, чна шииррин эдебиятдин са югъ яз малумарна, чун мад кӀватӀ хъжеда, чун мад гуьруьш хъжеда, чна давам, тамам дуьз ихтилатар шииратдикай къурмиш хъийида. Заз квез мад сеферда виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу балаяр, квехъ агалкьунар хьуй. Квез садрани кичӀе жемир, куь далудихъ чун, муаллимар галайди. Куьн чи гьар са велед, чи хайи веледар хьи, гъавурда къазан, ина хайиди тахьайтӀа куьн вири чи веледар хьи. Идалайни гъейри лагьана кӀанда хьи, за квез сифтени хиве кьуна, эгер лезги чӀалалди шиирар кхьиз кӀанда, гьабур газетризни акъудиз за куьмек гуда, гьахьтин фикирар авай ксар аваз хьайитӀа, ша, агата, лагь куь фикирар ачухарна. Мадни за квез лугьун хьи, алай аямда заз чиз хьи, алай йисалай башламишна, эгер ибур гьелбетда 11 лагьай классда авай аялриз талукь яз я, эгер университетдин чи гьукуматдин филологиядин факультетдин русско-дагестанское отделениедик экечӀиз фикир авай аялар, чпин лезги чӀалай чирвал, игьтияж хьанвай паталди аваз хьайитӀа, гьабуруз лугьун лазим хьи, чи вилик-кьилик квай лезги рухвайрини куьмек гуда лагьана хиве кьунва. Гьам чаз лагьана кӀанда хьи, и чи райондин муниципальный образованидин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова, ахпа лагьана кӀанда хьи, ингье Имам Яралиевани чи игитвилин хва, эпос Шарвили, вичи кардик кутуна давамар хъийизва чи тарихдин и гелер. Чухсагъул, чан сагърай, агалкьунар хьуй виридахъ. За умуд кутаз инал кьулухъдини ихьтин шад хъсан чи гуьруьшар кьиле тухуда лагьана. Сагърай, чухсагъул. Чухсагъул, Мусин муаллим, къуй ви кӀвалахдал ваз еке агалкьунар хьурай, чна ви кӀвалахдал, ви кхьизвай шииррал чна дамахдай шаир хьурай пака, чан сагъ хьуй куь. За инал лагьайвал, чи школадиз, чи хуьруьз къведайла, гьамиша хъсан кӀвалахал къведай къарагурай ваз, чан сагърай. Гила заз нубатдин гаф гуз кӀанда чи гъвечӀи классрин муаллимдиз Ашурбекова Гуьлханумаз Раджабовнадиз. Гьуьрметлу чи муаллимар, атанвай инал мугьманар, школада кӀелзавай аялар. Квез виридаз къенин чна тебрикзавай югъ, и хайи чӀаларин югъ мубаракрай. И лезги чӀал, чи диде, ватан, чаз чизвайди гьар са инсандиз ам играми тирди, гьар са инсан гьабуруз вафалу хьана кӀанзавайди. Вучиз лагьайтӀа дидедин нек амма тӀвал гудайвал гьадал кьин кьазвайди я, ватандал, виридалайни чӀехи тир кьинер гьабур я. И гьабур рикӀе аваз ийизвайди вири чӀехи игитвилерни дуьньядал ийизвай. Чна къенин юкъуз тухванвайди я, СтӀал Сулейманазни бахшнавайди я югъ. Гьахьтин жавагьирар СтӀал Сулейман хьтин чи шииратдихъ гзаф хьурай. И идалай кьулухъни мадни халкьдин арадай гзаф акъатрай гьахьтин абур. Машгьур шаирар, писателар чи лезгийрин, лезги халкьдин арада. Идалай кьулухъ пад заз лугьуз, ам ийиз кӀанзава, мубарак ийиз кӀанзава къвезвай суварни, 23 лагьай февралдин, и муаллимриз, и школада авай аялриз, чпиз чан сагъвал хьуй, шад хьуй, рикӀе авай мурадрихъ Аллагьди вичи агакьарай. Зазни хайи лезги чӀалал жуван са шиир кхьенвай кӀелиз кӀанзава. Зи муаллим. Зи муаллим, заз сифте гьарф чир авур, чирвилерин зак чӀехи гьевес кутур. Ви гьар са югъ хьурай, муаллим, экуьди, ракъинин нур гузва къе ви зегьметди. Зи муаллим, ви гъил заз даях хьана, сифте шикил чна санал чӀугуна, гьар рангунин сир вуна чаз къалурна, тӀебиатдин гуьзелвилер къалурна. Зи муаллим, вуна чӀугур зегьметдал бегьем хьанва гьар са чӀехи пешекар. Президентни къведачир гьич арадал, хьаначиртӀа ви зегьметдин чӀехи кар. Зи муаллим, ви зегьметар пара я, ви дережа Шагьдагъдилай кьакьан я. Ви гьар са гаф чаз рикӀивай масан я, гьар са гафни чи зигьиндиз дарман я. Заз лугьуз кӀанзава хьи, чи къе инал мярекатда иштиракнавай чи аялриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Инал Марсел муаллим лагьайвал, квекайни еке ихьтин агалкьунар авай аялар хкатрай. Чи школада, школа къагъайдалай кьулухъди, основной школа хьайидалай кьулухъди чи выпускникри исятда хъсан чкайра кӀелни ийизвайди я, гьабурал чна дамах ийизвайди я. Квелни чна дамахдай гьахьтин квекай шад жедайвал чи рикӀер, квекай гьахьтин аялар хкатрай. И квел къе инал зегьмет чӀугунвай заз муаллимризни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Жедайбур вири хъсан кӀвалахар хьуй, дуьнья ислягь хьуй, чна инал чи къенин мярекат агалзава. Квез виридаз чухсагъул, чан сагърай.